Пуры кечӹ, шергӓкӓн тӓнгвлӓ, сагада Йолна ТВ и мӹньӹ, Кубеков Михаил. И мӓ Атьсир солашты ылына. Тагачы нӹнӹ сола шачмы кечӹм пӓлемдӓт. И тидӹ гишӓн нӹнӹ айом ӹштӓт. И Йыл вес сир гӹцӹнӓт ти солашкы кого хынавлӓ толыныт. Землячество гӹцӹн. Теве мӓ вӓшлиннӓ Атьсир солан вуйлатышыжым. Кыце тӓмдӓн лӹмдӓжӹ? Ливанов Борис Михайлович. А ти вуйлатышыжы маняр и ылыда? Мӓ в своё время, мӹнь Йошкар-Олашты работаенӓм ГАИ-штӹ, президентӹм Зотиным сопровождал. Вот шон как ик и мӓ переехали солашкы, и сола народ мӹньӹм избрал, айырен старостеш. Ти солашты техень праздникӹм уже отмечайыделыт 21 и. Вот, решили, мӓмнӓн праздник, как принято называть, День деревни маныт, мӓ эче по-другому назвали: встреча односельчан, когда, кышкы мӓ собрались постараш цилӓ ӧрдӹж кешӹвлӓм, по разным обстоятельствам в своё время по всей Руси народым разбросало, и цилӓм ик вӓреш постараш, и вот, чтоб пообщались, вспомнили старые времена, сенокос, клуб как ходили, пастушили, в общем, решили сола народым собрать. И подготовились, сделали как могли. Палшенӹт сола народ, тагачы йыдпел якте, ӹдӹрӓмӓшвлӓ кечӹ мыч тенгечӹ, тагачы йыдпел эртӹмӹ якте йӓмдӹленӹт, чтобы гостьвлӓм встречаяш. А сага теве шалгем, кӓвӓн. Кӓвӓнжӹ тама когонжок яжола ак чуч, но махань улы, техень улы. А теве тидӹ сек покшалны шалга, кӓвӓн ӹрдӹ. Тидӹ палша шалгаш кӓвӓнлӓн, ӹнжӹ кенвац манын мардежеш, ӹнжӹ пӹтӹрӓлт вац. Кок пачашат, нӹл пачаш шукырак шуды лишӓшлык, иктӓ 3 метрӓн кӱкшӹцӹ. Тӹ кӓвӓн мычкы каштыт ылын молнам, ташкат, и вара пленкым оптат, и тел гач, если сарайышты шуды шукы гӹнь, или сарайышты уке, ти кӓвӓн сарай вуй вӓреш лиэш. Шалгат, и тишецӹн изи олен тел гач шудым нӓлӹт. Лӹвӓлнӹ теве пиштӓлтеш мавлӓ, хангавлӓ, тидӹ цилӓ пучалтеш, калявлӓцӹн, мавлӓцӹн, изи земля, мацын, рокыцын кӱшнӹрӓк лижӹ, шуды ӹнжӹ шӱ манын. Гармонь, гармонь, енгем тӧрватет, малын вӧр гармонь шукым яратет. Эх, гармонь, гармонь, енгем тӧрватет, малын вӧр гармонь шукым яратет. Тэнь сагаэт век веселяэт йӧр, малын мӧлӧнем ойхым кандет вӧр. Молнам, кынам алыкышкы народ каштеш ылын ровотаяш, токышты кузаш ӹнжӹ ли манын, солашкы, техень амашвлӓм ӹштӓт ылын. Шуды гӹцӹн, тидӹ ӹштӹмӹ мацын, куги укшвлӓ гӹцӹн. Тиштӓкен амалат ылын, тиштӓкенок, ну, кокшы тома изи маншаш. Юр гӹцӹнӓт шӹлӓш лиэш ти амашышты. Ну, яжо амаш. Ти айошкы толын эче Алдушкин Сергей Сергеевич, тӹдӹ рисуя. Келесӹмӓдӓ, вот кӱ тӓмдӓм сӹгӹрӓлӹн ти айошкы, мам, махань картиным именно сиредӓ, мам ӹштедӓ? В общем, мӓ пашкуды солална. Пашкудывлӓ пурын ӹлӹшӓшлык ылыт, ане? Борис, кыды организуен, Ливанов, когон шытырланыш ти лошты. Но мӹнь ӧрӓм кӹзӹт, кынам мает, шанымашет ӹлӹмӓшкӹ шоэш, сусу лимлӓ, ане? А тидӹм тачы анжен мӓ точно келесен кердӹнӓ: праздник лин. Тинӓр халык толын, погыненӹ, тидӹжӹ кого пайда мӓмнӓн ӹлӹмӓштӹ кӹзӹт. Поэтому мӹнь Борисым поддерживаем любой начинаништӹжӹ. Толам, рисуем, ти картиным подарен пуэм тачы, кон ярата Йыл неркӓм. Миша лӹмет? Миша лӹмем, Чуба. Ане. Шайышталмада, пӓледӓ, мам, кыце тися шолталтеш? Те чай гишӓн мо? Шолталтеш кыце? Вӹдӹм обычно шолтет и шаптыр вандым пиштет. Шаптыр ванды курым техень, малын, традици. Шаптыр ванды сек тотлы. Мацын. Ну, тидӹ организм, полезный организмлӓн сидӓлӓн. Когораквлӓӓт келесен кердӹт. Мӹнь молорак ылам, молорак годымок мӹньӹм тенге пукшенӹт, йӱктенӹт. Вот тидӹ организмлӓн шудым ӹштӹм годым вечно шонгы папавлӓэт, мавлӓэт шолтенӹт, алыкышты, кышты шаптыр ванды. Тагачы кон кого стӧлӹм тиштӓкен ти айоэш ӹштенӹт народ, Атьсир солан. Сакой йиш качкыш улы тиштӓкен, цилӓн народ толын качкеш. Тывыртыш падкагыльжы, колжы жӓрӹмӹ, падкагыльвлӓжӹ сакой, сыра, ӓрӓкӓ, кравец те тоже каеш. Шукы, шукы марла качкыш тиштӓкен улы. Йылмыч вала ош пароход, тангыж гыц лэктыш корабля. Проходон корабля вешли мӧкыштӧ, гудок пуде а кердӧ. Проходон корабля вешли мӧкыштӧ, гудок пуде а кердӧ. Мӧжык коктын вешли мӧкӧнӧ, йӧрӧдӧ, попӧдӧ, а на эртӧ. Вӓшлиннӓ мӓ кон кого эдемӹм, пӹтӓриш президентӹм Республики Марий Элын. Тӓмдӓм тишкӹ шӱденӹт айошкы. Тӓ токо Арсений Яцов дон мырышда моло. Кӹзӹт, ну, шайышталмада шке гишӓндӓ, махань годым президент линдӓ. Ну, мӹньӹ, конечно, ам когоэшнӹ. Тӹдӹ вет пӓшӓ ылын. Кӱ гӹнят республикӹштӹ руководитель лишӓшлык ылын. Ну, айырен, мӹньӹ вообще-то 6 и ылынам руководитель республики. Пӹтӓрижӹ председатель Верховного Совета ылынам. Вара айыренӹт президентӹш. Так что, кыдыжы ман, президент, мӹньӹ куд и ровотаенӓм. Ну, пӓшӓ нелӹ ылын, веремӓ как раз само себе трудно. 91 год тӹнгӓлӹ перестройка, застройкывлӓ тамавлӓ, путаница тӹнгӓлӓлтӹ. Вот ти путаница лошты кӹчӓлӓш келеш ылын лыкым, кыцелӓн народым лыкташ прамой вӓрӹшкӹ. Ну, может быть, кыдыжы обижӓлтӹт, что вот мӹлӓм тӹштӓ худа ылын, тӹштӓ худа ылын. Но веремӓ худа ылын, цилӓлӓн худа ылын тӹнӓм. Но кӹзӹтшӹ опять общественный пӓшӓ, новый глава, исполняющий обязанности, сӹгӹрӓльӹ председатель общественной палатеш. Ну, мӹнь кӹзӹт техень пӓшӓлеш. Народ, начальство, мӹнь лоштышты ылам. Народлан мам ядмашвлӓ улы, мӹнь анализируем, нӓнгем властьвлӓ докы, шайыштам. Тӹдӹм тенге решӓш келеш, вот. Тӓжӹ пенсиш лӓктӹндӓ. Пенсиш. Кӹзӹт тӓмдӓм уэш сӹгӹрӓлӹн. Ане, мӹлӓм уже 75 и ыльы, тӹдӹ 22 майын мӹнь шачмы кечем, тӹдӹ 23 майын тольы. Ну, сӹгӹрӓлӹн, мӹнь вет тӹдӹлӓн служаш агыл кенӓм, народлан служаш кенӓм. Всё равно мӹнь докем народ кон толеш, толеш, толеш. Мӹнь, конечно, сусу ылам, что толыт. Кыдыжы вот иктӓ 5 и анжыделыт вопросым, 10 и анжыделыт, тӹдӹм мӹнь докем кандат. Пӓлӓт, что мӹньӹ шукыракым пӓлем йӓл гӹцӹн, да? Всё равно докем кандат ти вопросвлӓ. Чему тагачат, теве, ман, каремӹштӹ кӹжгӹ куги, манеш, мам ӹштӓш, пилаш келеш, манам, ну, кугижӹм мӹнь ам пилӹ, конечно, да? Ну, цилӓн решӹктӹнештӹ. Тагачок, вот келесен, чтоб тагачок решӓлтшӹ. Мӹньӹ Евстифеевлӓн келесенӓм тӹдӹлӓн, кынам докем толын. Манам, автостанцим пачта, автобуслан колтыда, корным тӹнгӓлдӓ ремонтируяш. Если тидӹм тӹнгӓлдӓ, народ будет за вас, маньым. Цилӓ пока тенге йыла кеӓ. Вот кӹзӹт яштугавлӓ смирӓшӹн колтынеш сагаэм. Мам, Яштугаш вообще корны уке. Тӹштӹ ремонтируяш келеш, по новой ӹштӓш келеш. Ямангашвлӓ ман, кыдалаш ак ли. Мӹньжӓт ужам вет, кыдалыштам, районышты ӹлем. Тоже ӹштӓш келеш, но сразу цилӓ вӓре ӹштӓш ак ли, веремӓ келеш. Эче окса келеш. Вот тагачшы кечӹш, тагач кукшы кечӹ, тагачы кечӹш и районнан оксашты уке, цилӓ счета заблокированы. 2 миллиард келеш тагачы, тенгечӹ, анзылгечӹ, иргодым. Ну, оксам вроде канден, шачмын, манеш, разблокируй счета. Телеш йӓмдӹлӓш келеш, зарплатым пуаш келеш, шукы всякий расход, сендон, значит, тӹдӹ ма, делавлӓм решӓ. Мӹньӹ тенге ӹштӹнем, чтобы тӹдӹ кого делажым занимался. Изи делавлӓжӹм ӹштем. Мӹньжӹ бесплатно ӹштем. Оксам ак тӱлеп мӹлӓм. Тау тӓн шамакланда. Тӓлӓндӓ тидӹ айожы келшӓ, тӓм сӹгӹрӓлӹн. Мӹньӹ, Борис Иванович вет мӹньӹн охранышты ровотаен. Ма, сендон мӹлӓм тӹлзӹ первым: Максимыч, толат, Максимыч, толат? Толынам тевеш. Йошкар-Олашты гӹнят толынам. Мӹнь кон сусу ылам, мӹнь кон яратем сола братвлӓм. Народ лошты кон яжо. Тӹштӓкен худа, тиштӹ кон яжо. Народ лошты лучше. Мары халыкланжы мам келеседӓ? Ну, главное, значит, вуйым ямдаш ак кел. Трудно веремӓ. Лӓктӓш келеш, яжо корнышкы стараяш келеш. Здорова лиштӹ. Тау тӓн шамакланда. Сӓмӹрӹк мырызым вӓшлиннӓ. Сӓмӹрӹкжок манаш ак ли, шукердшенок мыра. Лидия Кучера. Тачы ти айошты мам ӹштедӓ? Мӹньӹм шӱденӹт хыналаш ти айошкы, сендон мӹнь мыраш и хыналаш, сендон мӹнь сусунок тишкӹ толынам. А ӹшкежӹ махань сола гӹц ылыда? Тиштӓкен лишнӹ ӹледӓ ма? Сухин сола, тидӹ кышты Пеледӹш айо. Ну, техеньжок лишӹл агыл, но кырык марсыжок мӓжӹ ана ям. А ӹледӓжӹ Йошкар-Олашты? Нижний Новгородышты кӹзӹт. Ада сылыкланы Кырык сир гишӓн? Сылыкланенӓ, сендон толынна сусунок. Шӹренок толыда? Шӹренжок ак получаялт, кынамжы веле. А тӹштӹжӹ тахань пӓшӓм ӹштедӓ? Ане. Ӓнят, кӹзӹт у мыры тахань лӓктӹн тӓмдӓн? У мыры «Цеверӹн, яратым школна»-жым мӹнь ӓшӹндӓрен ӹшке изи годшы жепӹм, мӹнь тидӹм мыренӓм ылын. Седӹндон записываенӓм остатка мырым. Угарман велнӹшӹ эдемвлӓ айыртемӓлтӹт ма кырык марынвлӓ гӹцӹн? Айыртемӓлтӹт. Тӹштӹ кого хала, седӹндон нӹнӹн менталитетӹштӹ кого халашты ӹлӹшӹ эдемвлӓн и, ну, улы ӹшке техень особенный, техень яжо, манаш лиэш, кырык марын эдемӹштӹ. Улы вес статян менталитет кого халашты ӹлӹшӹвлӓн, кыды кыдалыштыт техень расстояниевлӓм хала мычкы каждый кечӹн. И тӹштӹ йыдет-кечет, манаш лиэш, шолеш. Изи концертнӓм анжымы. Яра, тау тӓлӓндӓ. Кӹзӹт цевер ӹдӹрӹм вӓшлиннӓ. Кыце лӹмнӓжӹ, ӓлдӓ пӓлӹмӹ линӓ. Маргарита Григорьева. Кышец, ти сола гӹц ылыда? Сола гӹц ылам. Вуйыштыда теве ромашка гӹцӹн венокым ӹштӹмӹ. Ӹшкеок ӹштендӓ? Ӹшке ӹштеннӓ, тетявлӓ дон цилӓ. Тачы мырендӓ, куштендӓ ма? Мыренӓ, куштенӓ, веселӓенӓ. Ти айо келшӓ тӓлӓндӓ? Келшӓ. Мӓ когон йӓмдӹлӓлтӹннӓ, когон стараеннӓ. Самое главное, тӓлӓндӓ келшӹжӹ. Мӓлӓннӓжӹ келшӓ. Ти айожы цилӓ инок эртӓрӓлтеш или тамняр и перви ылын? Остатка гӓнӓжӹ кынам ылын? Остатка гӓнӓ ылын июньын 96 годын. 21 и перви. 21 и перви. Тӓ изиок ылында. Ӓштедӓ? Мӹнь эче уке ылынам. Эче уке ылында ма? Эче уке ылынам. Зачем разорили деревни мои? Такого не знали во время войны. Давай, председатель, народ соберём, и с песней хорошей работать пойдём. Посеем пшеницу, наполним амбар, зайдём к гармонисту, чтоб он не скучал. Давай, председатель, по-божески жить, как матери сына Россию любить. А кӹзӹт вӓшлиннӓ айошты тиштӹ ӹлӹшӹ ӹдӹрӓмӓшӹм. Тиштӹ ӹлен кушкында, шачында тиштӓкен, ти солашты? Тишӓкен ӹлен кушкынам. И почти каждый кечӹн ти солашкы толам. Карем гач веле ылам. Ровно мӹньӹн туан солаэм. Кӹзӹтӓт. Атьсир туан солада ылеш? Атьсир туан солаэм. Потому что 22 иӓш марлан кенӓм, кӹзӹт ылам ӹндекш и, и постоянно ти солаш каштынам. А кӹзӹт кышты ӹледӓ? Петух солашты. Карем гач, ане? Карем гач. Ага. Мам келесен кердӹдӓ ти сола гишӓн? Шукы. Ти сола гишӓн когон яжон цилӓ келесен кердӓм. Когон гостеприимный ылыт. И до того когон пуры народ. И цилӓн мӹньӹн майым, вообще шачмем годшен мӹньӹн пел сола, майым пел сола. Большинство цилӓн родывлӓэм ылыт. А кӹзӹт вӓшлиннӓ Владимир Ромашкиным, тӹдӹ когон кого патыр мырызы ылеш, патыр мырывлӓм, пиш когон мырывлӓм мыра. Тагачы келесӓлтӹдӓ ти айо гишӓн. Ну, патриотический мырывлӓм, может быть. Кырык мары гишӓн шукы мырым мыренӓм, ага. Махань пӓшӓм ӹштедӓ? Кышты ӹледӓ? Мӹнь Йошкар-Олашты ӹлем, а шӱм доно дӓ кӓнгӹжӹм всегда, шӱм доно всегда Кырык марышты, а в настоящее время, кӹзӹтшӹ веремӓн, сола Волкышты, ӓтям-ӓвӓмӹн пӧртӹштӹжӹ. Ӱл сола Волкышты, ане? Ӱл сола Волкышты, да. Мӓ пӓленӓ, тӓмдӓн улы мӱкшдӓ, мӱкшӹм анжедӓ вет, ане? Мӱкшӹм тоже. Тӓмдӓн ӓтядӓ кыце анжа, тенгелӓнок. Шукы уля, да? Шукы уля. Ну, вообще мӹлӓм келесен ыльы Владимир Юшкин: икӓнӓкӓт ит келесӹ. А, ане, иктӹлӓнӓт келесӓш ак яры. А то, манеш, мӱкшет пӹтӓ. Вот семӹнь ам келесӹ, маняр уля. Ну, тенгежӹ пӓшӓжӹ кеӓ вет? Ну, пӓшӓ нормально. Пӓшӓ нормально, ӹшкӹмӹн професси доно, потому что мӹньӹ тымдышы ылам, мыраш тымдем. А ти айошкыжы? А ти айошкы мӹньӹм землячество пригласило, манаш лиэш, шӱден. И мӹньӹ не отказался, тем более мӓмнӓн пиш яжо тӓнгдӓ улы, Ливанов. Борис. Борис. Вот, когда тӹдӹ тоже шӱден колтен шачмы солашкыжы. Седӹндон мӹньӹ с удовольствием тишкӹ толынам, пиш когон яжо природы тиштӓкен, цилӓ тӓнгвлӓ погыненӹт. Пӹтӓриш гӓнӓк тиштӹ ылыда? Ылынам кокшы гӓнӓк. Кокшы гӓнӓк ти солашты. Ик гӓнӓк мӱкш гишӓн, вес гӓнӓк мыры гишӓн толынам. Ане, мӱкш гишӓн или мӱкш кӹчӓл? Монда? Мӱкш улям кӹчӓл толынам ик гӓнӓк. Монда? Монам. Улы тиштӓкен. Тӹдӹ ваштек урдаш тӹнгӓлӹндӓ? Ӹнде ӱлӓншӹрӓк техень ма ветеринарный, сказать, пчелиный ветеринар манаш лиэш, Максимов. Вот тӹдӹ тоже мӹнь кого знакомыем лиэш. Вот тӹдӹ докы толынам ик гӓнӓк, пӹтӓриш гӓнӓк ыльы. Ой, яшкыдны корнажа, малын улак ужажа, эжал изи кормажа. Шагал кадаш пуражан, эжал изи кормажан, шагал кадаш пуражан. Эдем ясым пӧлемӧ, удам шанен ам мышты. Котомкаэм нелемӧ, кишем кодем тагышты. Ашкед кешаш пакыла, тӧтӧрвлӧ ложкала, мыралтал шашлагыла, шужгалтал шашошкала, мыралтал шашлагыла, шужгалтал шашошкала. Эдем ясым пӧлемӧ, удам шанен ам мышты. Кишем кодим тагышты, кишем кодим тагышты.